Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lún chilv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿí we Saint Anselm ò lvpat mvshvr svng tá lún chilv́m í lónge. Canterbury wamà ò svra do tiq gǿí yà ngì we shànshér vsvng Saint Anselm nø AD 1033 nøng Italy móngdàn Aosta wamà taq dvgùng vl we dø̀ngku tiqrvp taq shuq yà ngà. Ang vsvk 27 nøng gø̀mráì dvgvp Normandy Bec wamà taq vl we Saint Benedict shvrúngshú mvdò svng gòng yà ngì. We shvrúngshú zùng taq shø̀mnǿng høq vl bǿì mèpvng nø Caen wamà ò shvrúngshú shvnvp tiq gǿ bø̀n ráì. We rvtø̀ taq ang nø vsvk cv̀m we shvrúngshú shvnvp tiq gǿ í we ínìgø Saint Anselm taqkèní nøt tøp we zitnøt dvsházā shóngnøt rì taqkèní we bv̀nlì svng rí lún yà ngà. Ang taqkèní shòlaqré rì svng shvngøt dvtú we dang taq zitnøt rv́lnøt rì zø̀ng we tiq gǿ gø í yà ngì. Ang taqkèní vsvng rì kaq kadøwa shvngøt dvtú nø vsvng zìdvng dvhá ngà rà we tvrà rì kà shvbóng shvlá rì kèní gvzà vtánā lú nò we tiq gǿ gø í yà ngì. Ang nø nv̀mlat nøtsun paqzí vdè tiq gǿ í nø webvt taq bø̀ng gvzà shv̀ng we shvngøtshú svra tiq gǿ gø í we mvtaq kàru paqzí dang taq vlǿmv́m vrv̄m we tiq gǿ gø í yà ngì. Morulok wa we tiq gǿ wa kà shø̀n we kàru bok taq Gvray nø vháng vtv̄ng pè í nø kadø vshv́m we íe wa lòng vtàn yà ngà we mvtaq Morulok wa we kàru bok taq gø Gvray nø jø̀ngjǿng ni vl we dang shvkse shvlá rì taqkèní vtàn yà ngà. AD 1093 nøng kaq tuq ráì dvgvp nø Saint Anselm svng Canterbury wamà ò svra do pè Lanfranc ò tvlē rúng vdu yà ngì. We rvtø̀ taq shvngø̀mré vdòng móngkvm zø̀ rì nvng shvngø̀mré shø̀shú rì dvhø̀ shvnglut we tvrà dang taq vzi vrùng wa we rvtø̀ í nø Saint Anselm svng ang boqboq móngdàn vtv̄ng svng lù ngò we gø vhø̄m yà ngà. Angò bvt taq shvngø̀mré rì shvngbe nø ang kaq vlǿmshì nø mòngzv̀l dø mvkok we rvtø̀ AD 1106 nøng taq nø Canterbury wamà svng vrá lo vdu yà ngì. Mèpvng vshø̀mnǿng vlé bǿì mèpvng nø Saint Anselm dvpvt be yà ngì. Mòngkà tāshìnøng we shvngbe kaq svng oqà